Nge mempo. Ai one pisa ami poli reje agu bantang pande gori hitu maru pait te gusa. Oe, ai kudut pande reca rangga wali ntaung. Tara nggo'on ga, ho'o de lami pande ngasang manuk kintep. Ite ga te ngo bana kole. Itu ngasang empo. Ata reke, nggitu. Itu mai de empo ga. Gereng le tanggal 10, le telu suyup pu ge. Tanggal hitu ada ngasang takung mangko mese. Takung mangko mese bahasa budaya. Takung mangko mese me. Tara nggitu pe ho'o de ngasang manuk kintep. Porong mose dami kali tedeng no'o main sampe setel. Neka ngasang lasa rang, neka beti weki. Neka ngasang ringing tis, neka ngasang nepo leso, neka ngasang usang tana wa wae. Ngong nggo'o neka rampo mata. Cala nganceng nggo'o kali ho'o ge malo. Ai pu'ung pisa ite poli te rapi, ite poli te pu'ung one mai apa ngasang penti hio. Penti. Cala aku nganceng contoh-contoh apa kali ya, contoh-contoh tudak. Contoh ata nganceng hitu ya contoh. Nganceng hitu. Contoh-contoh misalnya tudak penti. Bawa tuh. Cala nganceng tombo kole te nggo'o penti hitu pu'ung one mai start acaran. Nggitu. Penti, anak, dia start mulai pertama manga istilah dami tu'a ga. Jadi ya kintep. Kintep. Oh, cukup. Tulis, perlu saya tulis apa itu kintep. Kintep itu artinya reke. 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 Wasar poti kintep. Kintep. Saya itu wasar poti kintep. Poli kintep siaga manuk. Kintep, kintep. Poli reke kintep lite ga, manuk lite ga. Nura podi dite malo sebelum terus dite. One kintep ho'o ga berarti ya engke wiko le weki. Hoi manga taung-taung panga pitu. Umpama ce'e ca beo ta ya ata hadir. Apa pertemuan. Ya satu pertemuan. Bantang. Duhu acara awal, du pu'ung awaln tega istilah rapat apa istilahnya? Rapat intern. Hitu, hitu manga melas hitu. Kintep jam lah. Ceing ata mulai nih ya? Tu'a Beo. Oh, Tu'a Beo. Tu'a Beo, Tu'a Gendang. Ya, ya, ya. Nggo wi dite Tu'a Gendang ole ta aya dite oge dempe pe, apa ngasang, dempe pe de kokeot dite oge ole ta. Bo jaong te eta nggo aya. Ise empo dite oge mangas lewat manga ata cara lewat nipi situ tong. Nipi da'at ite nggitu. Mai de son Tu'a Gendang. Ai pande te apa ga? Penti ga. Nah. Oke nggitu. Poli de umpaman 15 hari. Nggo'o ta 15 hari tanggal apa ite ge? Nu cetelun. Nu cetelun neng olo ge kintep. Mai taung lawa ga. Oh nggitu. One ca apa? One ca beo ga? Termasuk ke anak kebara welang repe. Toe, toe di, toe di. Seng pas dari itu. Jadi ya, cai de anak wina so ga, anak rona so, anak wina anak rona ga pada saat hari H. Sedangkan duhu apa hitu ga, kintep ho'o ga cukup pa'ang olon. One pa'ang olo ngaung musi, pa'ang olo beo hitu. Iyo. Poli de manuk kintep hitu, Pak. Apa manuk wulun? Manuk de manuk telah. Oh, tuh hitu bobon, tuh hitu bobon ke bota. Jadi pertemuan harus dibuka dengan ya. Oh, apalah sih manuk. Wah. Nggitu ga, pande ya tu'a, pande tu'a wintuk. Denge mempo. Ai one pisa ami poli reje agu bantang pande gori hitu maru pait te gusa. Oe, ai kudut pande reca rangga wali ntaung. Tara nggo'on ga, ho'o de lami pande ngasang manuk kintep. Ite ga te ngo bana kole, itu ngasang empo. Ata reke, nggitu. Itu mai de empo ga. Gereng le tanggal 10, le telu suyup pu ge. Tanggal hitu ada ngasang takung mangko mese. Takung mangko mese bahasa budaya. Takung mangko mese me. Tara nggitu pe ho'o de ngasang manuk kintep. Porong mose dami kali tedeng no'o main sampe setel. Neka ngasang lasa rang, neka beti weki. Neka ngasang ringing tis, neka ngasang nepo leso, neka ngasang usang tana wa wae. Ngong nggo'o neka rampo mata. Mbele ga lah. Itu memang rampo tu ga. Wih, luar biasa. Poli kintep ho'o ga. Poli hitu, Pak, poli hang wie, poli hang wie ga. Cut jenang mbata. Apa gua manuk hitu? Manuk cepang. Cepang. Oh, cepang hitu. Iyo, manuk cepang. Poli mbata ga, sanda. Telu wie sanda. Nggitu. Manga hitu poli mbata? Poli kintep hio bo. Poli kintep, poli manuk kintep hio bo nggitu, Pak. Poli mbata jam 1-2 ka etan sanda. Poli sanda pacamat gula tana pu'ung de Tu'a Gendang. Ai cesua de kali ki pas tanggal pe kole one apa dite, reca rangga wali ntaung. Oh, selesai. Manuk hitu-hitu. Nu rampo dite ta malo. Jadi ya, kan poli bo lonto torok lok ce'e neki bo pa'ang olo ngaung musi, ya, beo, ca beo, nggitu, ya. Nggitu. Kan manga calson kud ata tugas ku pa ya, ci tae ngo tae anak sa. Nggitu, nggitu. Poli bisa iyo, sebelum kintep hio, sebelum poli kintep, bantang, poli ga. Poli wewa one anak. Oh, nggitu. Ai ise kali ya gereng mai tanggal penti hitu. Itu wintuk kole apa? Cemol gula ka sanda ga. Ya, cesua di kali ge weang apa? Weang wae barong. Weang salang mai, mai mbaru sampe one barong wae. Oh. Weang. Ngo taung. Ngo taung lawa. Oh, itu sale wae manuk hitu. Sale kole rame kole. Nah, cai sale ga. Nia wae hitu ta barong lite hitu. Masing-masing kala cepan. Weang salang ho'o bo ge malo. Weang salang ho'o, barong wae ho'o pe, Pak. Weang salang tu ngo taung. Ai, ara um salang pisan taung, Pak, raca sentang. Beliau raca van. Oh, iyo, raca van. Weang. Sampe one apa ho'o? Wae ho'o. Cai nitu pa ga. Wae ho'o ga apa? Mata wae ko, eme ngalor, wae ngalor, ko one wae ngalor. Oh, nggitu. Tapi sering wae barong pa ga mata wae. Oh, iyo. Manga mata wae. Macam itu tolu pe le ya, oh, iyo. Le apa yo ya? Iyo. Le pasar. Iyo. Oh, ai pernah ikut kaeng itu. Sayang jalan. Iyo. Jadi ya, sale wae hitu de tega, ruha manuk, cepa. Olo cepa di pertama. Umpama pisa panga ca beo, pitu panga, pitu cepa. Denge de empo, empo wae. Ya. Manga maksud. Denge dite empo wae, aku diang tong di kali reca rangga wali ntaung. Takung mangko mese ma. Oh, abo dite tong. Oh, cepa. Poli cepa hitu, anak ya. Kut ngga hitu weki. Bantang raja isi, sama-sama. Sama-sama, bro. Toe raja kan. Toe raja hitu, toe raja. Nggitu kole, rasa manga putih. Hitu ho'o tuak cepa. Oh, toe manga leng manuk pande. Poli manuk hitu pande ga? Toe, toe pande manuk. Olo manga di dere kole. Itu yang sampai di Todo, Ame nonton di Todo apa, video siapa, saya ada di situ. Lihat Kupang lite Todo. Mana Mersos, Merjos. Ya. Dua itu Todo paksa kita lupa jol. Kisah jam tu hantar pempeda di Todo ta. Ite ke abol. Mati masa itu. Itu sanda biru. Terus, terus juga. Terus hitu ga. Jadi ya, Ame, poli situ, hitu wana cako ndai. Hitu saling ngalor tu. Dari soal itu. Oh, pokoknya manga lengkap taung. Setelah itu, poli manuk, renggas. Poli renggas hitu apa ga? Lako-lako nggo se surik ya. Oh, ce ya, taung situ salah. Itu kan agak rapi itu. Ate anak kine wae tama hitu, oh tau, ngo tau. Kole sale mai hitu ga, wa compang. Oh, one compang. One compang di pande manuk kole hitu. Hitu wanta compang, hitu petar compang pe'ang hitu, satu noba. Compang pe'ang gendang one. Itu ada maksud. Poli pande hitu wa hitu, jam kurang lebih setengah 6. Nggitu ga, kudut ngewit kole sih? Bang ngewit kole, coba apa, coba? Lalu urus apa compang? Oh, ama telami. Manga telami? Apa se compang? Coba kita tahu ya, apa? Coba mesti yo. Ini itu udah luhur, bisa mapang. Oh, iya, iya. Poli wanta hitu ga, manuk kole hitu cepang, lalong bakok agu cepang. Oh, hitu jam 6 ga? Renggas. Poli renggas, belo hitu ne. Belo dere se, ngance lo dalu kata seng. Oh. Waktu saya diturut. Belo, ole kae be. Ya. Ame nonton lite hitu, siapa anak mereka. Ya, ya. Menangis da. Ya. Dere, dere. Kudut undang poso ga? Undang poso pe'ang compang. Undang poso selama wae. Oh. Wae ngo olo, wae sale ye, baru nunege, ole kae. Tu sungguh. Oh. Kopi. Sampai datang se Todo. Iya. Nggor-nggor ne mbaru gendang. Toso te salang nggor-nggor mbaru gendang. Te wie gula gitu. Nurang pudi tenta malo, Ame, lata set mata gerak. Matu sise. Manga tu, weh. Merinding hia lite? Iyo, Jos, Jos ede Todo. Merinding. Hami ata set mata gerak. Mata gerak. Kai sendiri. Merinding wekig aku de. Seperti semua. Adakah pernah ada kesaksian? Iya, mata gerak? Jadi londang, londang. Kai cama kita nua. Merinding aku jadi cukup mata simpos tu ni. Toe ta main-main, baeng koes. Toe kita main-main. Macam ami tudak, ata poli pasang ge go'et. Apa ya permisi? Apa itu namanya kole tudak datang? Ada acara aya. Sebelum apa? Sebelum hang aku. Lebih aku tudak kembe, tudak. Oh, iya. Selek. Selek. Caca selek. Oh, gitu. Nggitu. Oh. Sehingga toe terbayar kami di setengah rata. Poli manuk situ. Manga ata poli lako aku tete. Ole manga main dalam tenggi nggo ikan itu. Mengerti ko tidak budaya. Ya, ya, ya. Karena acara aku gitu. Siap, siap. Kan ami kole selek, lalong bakok kita. Dungo selek, lalong cepang. Cokit nggelok rangan. Nggelok rangan. Luar biasa. Jadi nggitu ngasang penti, Pak Camat. Poli hitu cai mai hitu bone, cai bone, urutan de bone, Pak Camat. Ya. Urutan cai bone dua bone mai ga. Poli, cako sanda bone. Sanda, ba sanda randang jawa, ole randang jawa. Itu sampai go janda kinar. Memori ata ho'o luar biasa. Ai taung sih nak kita one otak diha. Nyata poli ya. Lorong jam terbang, pisa mpulu ngkali, pisa mpulu, pisa ratus ngkali na. Iya. Ite poli sange situ, anak hitu lonto. Mai jang tu'a gendang. Manga loce rapu? Pakai kulit kan. Loce rapu so'ot mai barong wae. Oh, te loce kole sih. Loce kole harus manga loce ata loce linga, kosong linga sina. Neka manga lonto. Neka manga te lonto. Itu yang penting. Poli manuk loce anak ta. Gitu. Pisa menit poli ya, manuk jeda. Itu ya, apa? Jeda, jeda. Nganceng lonto lain lah. Jeda, jeda. Poli kak manuk, poli helang. Poli helang. Oh, poli helang nganceng lonto. Nganceng lonto kan. Mai kau tahu itu ya lebih kilo. Ne tengah apa? Ne tengah mbaru. Semua teong gong. Hitu te wie gu laki. Berarti ite Manggarai ho'o ge malo, imbitu nite be wa. Lalu? Mose ho'o, iya. Nangko ya diti. Boy, anak boy. Kone ma wae ba be sina ise ya, iyo. Inde masa kae ya ta pa'ang be le so'ot landing ise. Masih dengar. Tapa, iya. Laku cama nggitu. Laku cama nggitu. Ini akan tuan, ikut sempeng tede. Itu sudah. Luar biasa. Terima kasih banyak. Wali di'a bo lata, tanta pate one malo. Cako le bua, jangan cako diha. One wagal ho'o, contoh apa da? Contoh tudak. Tudak wagal. Contoh tudak wagal. Benar, benar, benar tuh. One wagal. Nah, ho'o wagal. One wagal hitu. Nah, wagal lah anak ga. Iya. Go'et tudak yang gitu ya. Jadi ya, la pe'ang tana. Manuk bone. Oh, gitu. Coter manuk bone. Hitu lalong bakok bone, harus lalong bakok bone. Wali di'a kamping Morin. Ai poli ngasang sikat kina wagal kaba, gerse paran, beli ho'o gerse na paran. Mangan ne leso ho'o reje agu bantang padir wa'i tu. Hitu le di ngasang la cikat kina wagal kaba. Ho ce ngasang manuk lalong bakok. Tombo hitu te Mori Jari de. Itu kalau saya. Saya tidak tahu kalau orang lain. Saya terbiasa. Sehingga aku boleh, oke. Karena saya, yang walaupun ite dite Mori, Mori hitu dite, maksudnya banyak istilah Mori. Mori ngomong ke malaikat pelindung saya. Nah, gitu. Itu kalau itu wagal. Iya. Sehingga hia di te ga hitu mangan hiot nggo'o janda anu, ya. Porong mose dise kali kembus pete kumbo sebagai buang. Porong mose dise kali ngasang ga lebo kala po'ong, wua raci. Porong ise kali ga pateng ngasang wa wae, worok eta golo. Manga hitu te ngasang di pepating dana corona. Nah, porong mose dise kali porong pateng cama wa wae, worok cama eta golo. Porong ise kali ga. Istilah jangan tentu agak tenga boleh loke baca tara. Neka dong rang wake melo saung. Nggo'o rang wake melo saung istilah. Asal eme nggo'o te kebut hitu te apa to? Kebut sebuah benda tertentu. Jadi sebab kebut ga melo saung hitu. Rang wake ga melo saung. Nah, itu sering pakai itu. Neka dong rang wake melo saung. Memang kalau cala porong mose dise kali ga te beka agu buar ine wai ata rona. Ta'i cala wa'is, borek cala bocel. Ise kali ga dolong, dolong terus ingkan wela. Sendong telu. Sendong. Iya, nggitu. Cama nganceng tamba-tamba ne lite ta de. Sekarang, one manuk apa de ho'o ge, Pak? One apa ho'o? Iya. One dua acara hitu le bo ga? Acara le apa-apa. Iya. Tudak ngasang manuk apa ho'o e? Manuk, acara apa hitu le bo? Pentang, pentang pitak. Pentang pitak. Oh, iya. So, iya, pentang pitak. Pentang pitak hitu, anak. Berarti hia mo podo bo? Podo. Oh, podo. Pande di lalong bakok. Denge le meu ceki agu wura, meu empo tike lentik ke ce'e. Ai pu'ung wangkan seng gerita para be narang, gerita para be acu mbet ma. Mai nitu main mesen ga poli de cikat ge poli wagal. Ho'o kali ga bijaksana d'ende mai telu ga. Cung lo ceki rok. Toe itang kole, naku toe nangki kole. Hitu lalong bakok tombo kamping me. Pentang pitak kaduri ngasaba. Peta kade tara hong oke ta. Pitak kena apa dia. Nggih. Cara nggitu. Amen wana apa baru kena ata cap. Au de caro yang oke. Oh, iya, cap. Tawa sih narang tu'u. Luar biasa ya, kae Palos. Ata cap de ho'o, Pak Mas. Cap, apa di te ho'o. Stempel. Stempel. Bawa horo yang caga. Ada yang masuk. Empo beli ga, neka gebit pake apa, neka dong ga, rapa ngasang rang wake melo saung sini. Porong mose dise kali, ta'i cala wa'i te mose koe, borek cala bocel. Langkas haeng ntala. Langkas haeng, uwa haeng wulang, beka agu buar, ine wai ata rona. Nggitu. Mesen ngaji. Porong mose dise kali, porong kempu sampai tik, bos mereka buah. One mai gejur koe de. One mai gejur koe. Segala permintaan tetap terhadap leluhur. Gitu. Mori, Mori te memang tetap nggo'o pe, ai toe ita tu'ung ite Mori. Ata ita Mori ise ende ema, ise empo ata poli loda ite kan tana lino. Mori ata ita le mata. Mori ata ita ise ende ise ema. Ce aku rei ce ika kalau pastor pun, asa ita lite Mori? Saya rasa tidak. Hanya tapi imbi lite manga Mori te. Imbi lite manga Mori. Tapi ata ita dungka. Ata ita dungka lite kali tante mbalar jong. Ende ema ata dading ite. Hitu rajan ga harus hiang tu'u. Harus hiang. Cama one agama te hiang ga ende agu ema. 10 perintah. 10 perintah Allah. Hiang ga endem, perintah tepat. Iya, hiang ga endem. Hiang ga cebo lewe mose. Agu emam, kudut cebo agu lewe mose. One lino, one lino kole jauh. Luar biasa. Luar biasa. Pintar Mori Kraeng. Tetap nggo'o pe, ai toe ita tu'ung lite Mori. Ata ita Mori ise ende ema, ise empo ata poli loda ite kan tana lino. Mori ata ita le mata. Mori ata ita ise ende ise ema. Ce aku rei ce ika kalau pastor pun, asa ita lite Mori? Saya rasa tidak. Hanya tapi imbi lite manga Mori te. Imbi lite manga Mori. Tapi ata ita dungka. Ata ita dungka lite kali tante mbalar jong. Ende ema ata dading ite. Hitu rajan ga harus hiang tu'u. Harus hiang. Cama one agama te hiang ga ende agu ema. 10 perintah. 10 perintah Allah. Hiang ga endem, perintah tepat. Iya, hiang ga endem. Hiang ga cebo lewe mose. Agu emam, kudut cebo agu lewe mose. One lino, one lino kole jauh. Luar biasa. Luar biasa. Pintar Mori Kraeng. Pintar Mori Kraeng. Sehingga pas eme nggo'o bahwa, oh iya, harus hiang tu'u-tu'ung. Hiang agu momang ise ende. Saya kira de masuk, kae, one atu muta, penting apa e? Hiang agu momang ende agu ema ata dading. Ata dading. Io, tara manga piara riang ite. Riang agu lami mose dite. Tara langkas haeng ntala, uwa haeng wulang ite ai landing ise ende ise ema. Tara manga dite one tana lino landing ise ende. Ise te Mori tu'ung ata ita diten. Neka hemong, nggitu. Neka hemong agu mamur, nuk tu'u-tu'ung ise ende ise ema. Jadi ya hitu ya pede koen ne ema Lontu agu hia ema Lon ne ema ne. Iya. Wali di'a, ema Lo. Jadi ca ise ende. Saya kira de masuk, kae, one atu muta, penting apa e? Hiang agu momang ende agu ema ata dading. Ata dading. Io, tara manga piara riang ite. Riang agu lami mose dite. Tara langkas haeng ntala, uwa haeng wulang ite ai landing ise ende ise ema. Tara manga dite one tana lino landing ise ende. Ise te Mori tu'ung ata ita diten. Neka hemong, nggitu. Neka hemong agu mamur, nuk tu'u-tu'ung ise ende ise ema. Jadi ya hitu ya pede koen ne ema Lontu agu hia ema Lon ne ema ne. Iya. Wali di'a, ema Lo. Jadi ya ca.